Nă chak kơ mui. Nă chak kơ mui. Klă. Klei ñu khăp klă sĭt, khăp phung tô, klei bi kuôl ñu. Khăp phung tô, khăp phung tô. Nê lah chak kơ Aê Diê, klei kơ Aê Diê sat, klei kơ Aê Diê prŏng. Mâo kơ Aê Diê. Kkuh kơ dua nah găp djuê. Kkuh kơ phung dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô, ban đại diện, jih jang phung dĭng buăl Aê Diê truh kơ klei bi kuôl aguah nây. Anei jing sa klei yuôm, jăk siam snăk, hlăm klei bi mguôp prŏng. Êlâo kơ klei bi kuôl lŏ săp bĭt, kâo kơ jih jang drei gŭ dăn klei wah lač. Lŏ săp bĭt, hmei nao ti anăp Aê Diê Ama Pô doh jăk, Pô bŏ hŏng klei khăp amâo thâo tuč ôh. Ih čiăng kơ hmei êbat, hmei leh anăn tơ jêh klei bĭt. Hmei bi mni kơ Aê Diê, Ih atăt ba phung amuôn, phung anak hmei mơ̆ng Dak Nông, kbưi snăk. Ƀiădah kyua kơ ndrôh Ih bi mguôp di ñu hlăm aguah nây dưi truh kơ klei bi kuôl, djŏ tui si klei Ih jêh mpŭ kơ klei bi dôk ung mô̆. Wăt dĭng buăl Ih mâo klei bi klă, bi sĭt hlăm klei bi kuôl dua čô di ñu. Akâo kơ Aê Diê tlâo čô yang srăng bi êdah kơ di ñu klei khăp hlăm Krist. Anei kâo myơr kơ pô jing sa čô dĭng buăl mă bruă kơ ƀuôn ala mtao Ih, mbĭt hŏng phung dĭng buăl Ih dôk ti anăp Ih aguah nây. Brei Ih yua klei mđĭ ai aguah nây jing sa klei mtô kjăp kơ di ñu dua, wăt kơ jih jang phung hmei dôk dơ̆ng ti anăp Ih. Kâo myơr kơ pô kluôm ênŭm kơ Aê Diê Ama hlăm anăn Yêsu Krist. Amen. Akâo kơ jih jang kơ pô. Năp klei khăp msĕ si Krist khăp leh kơ ih. Tal dua hlăm Kôrantô 13, leh anăn 8 ñu lač klei khăp amâo tuôm tuč ôh. Leh anăn drei hmư̆ klei mđĭ ai, klei mtô, drei mtô amâo lŏ yua leh anăn jing klei mtô ôh. Ƀiădah brei dua čô amuôn srăng hdơr, êbat hŏng klei khăp, ngă nao hŏng klei khăp anăn amâo tuôm tuč ôh. Klei ih juăn, klei ih pioh ih phung jing doh jăk ti anăp Aê Diê. Hŏng anăn sa čô khua pô mtô ala čar Việt Nam, kâo čiăng ngă klei bi kuôl kơ dua čô amuôn kơ nây. Klei bi kuôl jing bruă Aê Diê. Aê Diê mjing klei bi kuôl tal êlâo ti war djam Êđen. Leh ñu čiăng klei bi kuôl nây pioh kơ phung kkuh mpŭ kơ ñu, srăng ngă klei ñu čiăng. Leh anăn nây, klei bi kuôl jing sa mta klei yuôm bhăn Aê Diê ngă tal êlâo. Hlăm hruê nây ñu ăt dôk nanao ti krah sang Aê Diê kluôm lăn ala nây, hlăm phung kkuh mpŭ kơ Krist. Ƀiădah klei bi kuôl nây čiăng yăl dliê kơ klei phung sang Aê Diê ƀuăn rơ̆ng, kơ ñu dôk kjăp hŏng klei đăo. Hlăm Khua Yang Yêsu Krist. Dua nah găp djuê msĕ mơh. Ƀiădah thâo klei bi kuôl jing klei bi mguôp dua čô plah wah êkei hŏng mniê, klei bi mguôp čŏng čiăng leh anăn ƀuăn rơ̆ng ti anăp Aê Diê Ama, Anak leh anăn Yang Mngăt Jăk. Mbĭt hŏng phung sang Aê Diê dua nah, ti Dak Nông leh anăn Ia Tô, Dak Lak. Mbĭt hŏng êpul khua sang yang ti sang Aê Diê dua nah, mâo klei tŭ ư, leh anăn atăt di ñu truh kơ klei bi kuôl doh jăk. Hlăm mông nây, kâo čiăng bi klă kơ phung dĭng buăl Aê Diê čiăng bi sĭt klei bi kuôl dua čô dê. Ƀiădah dua nah găp djuê tŭ ư leh, dua nah sang Aê Diê tŭ ư leh, leh anăn čiăng kơ Y-Yôp hŏng Đêm Ktla dưi mâo klei bi kuôl. Leh anăn kâo čiăng lŏ bi kjăp kơ di ih dua. Amâo djŏ knŏng bi kuôl leh anăn lui ti anăn ôh, ƀiădah bi kuôl srăng êbat kơ di ih, kơ klei khăp. Bi kuôl êbat ti anăp Aê Diê, bi djŏ tui si klei Aê Diê čiăng. Kriăng bi kƀĭn, kriăng wah lač, kriăng hriăm klei Aê Diê blŭ, bi mơak kơ Aê Diê. Amâo djŏ leh bi kuôl drei ăt ngă klei drei pô čiăng. Leh bi kuôl drei ăt êbat tui si kđeh êrah. Leh bi kuôl drei lŏ ngă msĕ si klei khua pô mtô lač mơh nây. Amâo djă pioh ôh klei doh jăk Aê Diê čiăng. Ñu amâo ư. Leh anăn kâo čiăng ƀuh dua čô amuôn srăng bi sĭt klei ih ƀuăn ti anăp phung dĭng buăl Aê Diê, ti anăp dua nah găp djuê. Leh anăn ti anăp Aê Diê pô. Ti tluôn nây kâo čiăng êmuh kơ dua nah găp djuê. Hlei pô brei kơ H-Đêm dưi bi kuôl hŏng Y-Yôp aguah nây, snăn brei sa čô bi ala tĭng kơ Găp. Ăt mâo mơh phung amiêt awa khua mduôn. Ƀiădah khua mduôn găl tay di ñu amâo truh ôh aguah nây. Sĭt ngă di ñu sa ai mơh. Mâo dah ñu lač, sĭt ngă mâo dôk ƀiă kyua ti Dak Nông kbưi êdi. Mâo dê, amâo ôh, mâo mơh, msĕ snăn. Amâo mâo ôh. Ƀuôn drei nây. Năn. Ƀiădah djăp kơ pô bi ala tĭng kơ adei, êlâo ih mâo pô bi ala tĭng kơ ayŏng Y-Yôp. Hlei pô brei kơ ñu dưi bi kuôl hŏng H-Đêm Ktla ti Dak Lak aguah nây. Snăn mâo pô bi ala găp. Amuôn. Amuôn. Snăn amâo jing ôh phung ti Dak Nông ñu hriê. Snăn pô bi ala kơ Y-Yôp. Sĭt ngă mâo mơh pôm kăn nô tŭ ư ôh. Knŏng hjăn ih yơh tŭ ư mơh, ngăn ăn drei kơ nây tŭ ư mơh. Kyua pôm kăn nây, amâo dê mơm ar nao yăng kơ Dak Lak kbưi bĭt kbưi bĭn. Ti